Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатух. Вай цхьа а хийцам бац рузбане боьлхуш, шай, тӀаккха маьждиге рузбане воьдуш волчу стагана цхьа а хийцам бац, рузбане а баха беза, тӀаккха вай доӀанаш а дар ду, Дала мукъалахь, коьртаниг хӀун ду, бусалба нахана тӀехь дерг. Нагахь санна ша кхечу агӀора ара ду-кх вай, шелвелла валахь, йовхарш кхетта валахь, тӀаккха я кхин агӀо цунна ялахь, тӀаккха цунна бехказло ю ца вахча. ТӀаккха ша цомгуш волу саг цӀахь Ӏеча хӀумма а дац. Цул арахь вай цхьа а рузбанна баш хийцам бац, я молла кхайкхина баш хийцам бац. Бусалба дин цель хӀун ю? Бусалба саг дийна витарна тӀехь. Человечество сохранить ярна тӀехь, и ю цель. Цундела тӀаккха бехказло ю рузбане ца баха а кхечанахь, иза ун даьржина меттиг ю иза. Ун даьржина меттиг ю иза. ТӀаккха тахана вай республикехь ун долуш цхьа саг а вац схьа гучуваьлла. Ца хилча, вай кхин оцу тӀегӀан тӀе болу беш вайгахь ца тарелла йолуш хӀума а дац. Амма вай юха тӀаккха а боху, саьрмасакх биъна хилла, хох биъна хилла, цомгуш волуш, йовхарш етташ, марш ваӀ йохуш, тӀаккха грипп йолуш волуш волу стаг, оцунна рузбане ца ваха бехказло ю. Простуженный ша валахь, хӀунда аьлча простуда иза заразный болезнь ларалуш ю. ТӀаккха иза шен цӀахь сецна, шен лечение еза цо. Вай коронавирус ца юьйцу, вай вуьшта шелвалар а, дӀа цамгар ду вай дуьйцуш дерг. Цундела, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, Дала вай лара а дина, Дала мукъалахь болу Делехь бу вай лара а лур ду. ТӀаккха вайна кхин а цхьа хӀума аьлла, оцу наха сийсара къаьстина бийшина боцуша, массанахь къемат де хӀоттийна оцу тайпана, массо а мацалла велла моьттуш. Вай шиъ тӀом баьлла. Шиъ тӀом баьлла. Цхьа а хӀума чу а ца дайта, цхьа а хӀума ара а ца далийта, керахь сом ахча а доцуш, хаза нехан санна чӀогӀа хала мур бена вайн тӀехь. Цхьа саг мацалла а ца велла. Цхьа саг мацалла а ца велла. ТӀаккха вай шен доьзал Ӏалашбеш болу барам ара ду-кх вай, и барам ма лелабе бохург дац вай иза. Амма тӀаккха Ӏалелай аьлла, массо а саг дӀа цецваьлла, инзарваьлла, ша массо а саг хӀинца мацалла вели-кх, хьан чекхвели-кх, лазар хьан декъа, массо а сагана лазар кхийти-кх бохуш долу, оцу тайпана нахана юккъахьа, муха эр дара хьуна, шайн собарах а боьхна, тешарах а боьхна, тӀаккха деналлех а боьхна, темах а боьхна, оццул хьовза вайн тӀекхаьчна хӀума а дац. ТӀекхаьчча, бусалба саг вухуш товш вац. Бусалба саг вухуш товш вац. Цундела тӀаккха хаза собаре а болуш, хаза теме а болуш, хаза Делах тешар а долуш, Делан кхелаца бен хӀумма хила йиш йоцийла а хууш, шайн ларвалар бахьанаш а хилош, шайн догӀана, тӀаккха шен долахь долу долчо хаза шен латта дӀа а дуьйш, ледарло а ца еш, хох бийна, кхе гийна, кӀезиг бен хьан клочок яцахь, оцу тӀехь хьайн куьйге цхьа хӀума дӀа а юьйш, беш елахь иза дӀа а юьйш, тӀаккха вай къа а хьоьгуш, вай вайша долчохь дийна а долуш, дийна доллушехь делла а доцуш, дийна а долуш вай хилчахьана, Дала мукъалахь, цхьа а хӀума а дац, вай кхера дезаш хӀума а дац. Веза хилла волчу Дала вайх къинхетам бойла. Веза хилла волчу Дала массо а лазарех, балех вай лардойла. ТӀаккха бусалба саг герз ду аьлла доӀа. ТӀаккха тӀебогӀуш болу бала бухатухуш доӀа ду аьлла, тӀебогӀуш болу бала бухатухуш, ун духатухуш, бала бухатухуш, бусалбане барт хилар ду аьлла, тӀаккха вовше безар ду аьлла, тӀаккха тахана вай паччахь Рамзан-Хьаьжас хӀора вовшах мел кхета баш кхайкхам бу-кх. Цхьа а лазар доцучу хенахь дуьйна схьа вай вовше барт хила беза. Барт боллучу меттехь Делан къинхетам бу. Барт хила вай, вовше деза вай, вовше даш вай бохуша. И бу тӀаккха Делан къинхетам тӀебогӀуш йолу агӀо и ю. Дуьнен чохьа тешам бохуш долу хӀума, тешам, ара ду-кх вай, цхьа а хӀума ца Ӏотталуш болу тешам, иза, хьажал, дуьнен чохь дуккха лазарш ду. Воьдуш лаьттачохьа, тӀаккха вогӀуш лаьттачохьа лаш нах бу, авареш лаш нах бу, дехьа дуьйлуш, сехьа дуьйлуш, кхин а дуккха а лазарш ду. ТӀаккха оцу лазарех цхьа лазар ду иза, масала. ТӀаккха вайна тахана дуьнен чу Дала цхьа а лазар даьккхина дац, цунна улле дарба даьккхина бен. Цхьа а лазар дуьнен чу даьккхина дац, цунна улле дарба даьккхина бен. ТӀаккха Ӏалелай дарба ца хуьлуш, тӀаккха цхьа а исцеление йоцуш лазар ду бах бохуша, нах боьхна хьийза безаш болх бац. ТӀаккха вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьан аьлларг хӀун ду? Шайн Делах тешар чӀагӀде, болх тӀе а билла, Ӏуьйрин-суьйрин, тӀаккха доьшуш долуш долу доьӀанаш деша, азкараш деша, тӀаккха иза ларвалар бахьанаш ду. И азкараш, и доьӀанаш доьшуш волу стагах лазар кхетар дац, ун бала кхетар бац, тӀаккха ву болх цунах хьакхалур бац, аьлла цо хьадина къамел ду. ТӀаккха вай дуьненан Ӏадатехь дуьнено лело дезаш долу бахьана ду, оцу юкъе Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ун долчу меттехь волуш волу саг, ун доцучу метте хьа ма волу, хьо волччохь саца. Ун доцучу меттехь волуш волу саг, ун долчу метте дӀа ма гӀо. ДӀа а хьа а ца оьхуша совца аьлла. Оцу хӀумано лазар дӀа а кхехьар хададо. Оцунах оьрсийн маттахь карантин олу цунах. ТӀаккха карантин йинера аьлла, масала, бераш, школехь долуш долу бераша хьалхе цӀа а дахийтина, хьуьйла лазар хьа а кхаьчна, цхьа у а даьлла, цхьа бала а хилла, цӀа дохуьйтучул а, хӀинца ахь дуьйна схьа, цхьа ши-кхо де хьалха хӀетте-ветте каникулаш церан хила езаш йолуша, бераш цӀа дахийтинера аьлла, Ӏалелай лазар дацахь хир дацара, кхин дацара бохуша, и мотт-эладитанаш дажош, нах ма кхерабе. Мотт-эладитанаш, ца оьшуш долу къамелаш, нах кегош болу къамелаш, нах кхерош болу къамелаш, нехан тешар дохош, нехан собар дохош долу къамелаш ма де. ТӀаккха бер цӀа хеснера аьлла, тахана рейсаш севцнера аьлла, дӀа ма гӀо, хьа а ма гӀо бахар, иза вайна безопасностана, вай ларвалар, бусалба дино а боху, Ӏедало а боху. Вай лардан дезаш долу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха вай и лардичхьана, вай собарах а ца бохуш, вай тешарах а ца бохуш, вай темах а ца бохуш, вай Делан кхелах тешарах а ца дохуша, тӀаккха мацалла бала бохуш санна тӀе а ца бетталуш, хьайн доьзал Ӏалашбаллал долу хӀума леладар доцург а, вай мацалла лийр дац, Дала мукъалахь. Вай рицкъ Далла тӀехь ду. Вай рицкъ, вай даллалц долуш долу рицкъ Дала Шена тӀелаьцначул тӀаьхьа бен вай дуьнен чу даьхна а дац. ТӀаккха вай даллалца, вай рицкъа Дела вайна хьалур долуш лоьман шин бӀаьрг юккъехь далахь а, цунна цхьа а шеко яц. 18 эзар Ӏалам кхоьллина Дала, 18 эзар Ӏалам кхолла а кхоллале, царна догӀуш долу рицкъ кхоьллина Дала. Адам-пайхамар лаьтта букъ тӀе воссале, цуьнан зуррият дӀа а даьржале, цуьнан рицкъ кхолла а кхоьллина, вай мел хӀума юур ю, вай мел къурд бийр бу, вай мел Ӏовшар барамехь хӀума юур ю, вай масуьс са доккхур ду, Делан кхелахь саца а сецна, вай даллалц хӀокху бахьанах хьо лийра а вогӀун, хӀокху бахьанах хьо дуьнен чу дӀаваха а веза хьуна аьлла, яздина чекхдаьлла болх бу. Цул арахь вайна Делан кхелахь хӀун лаьтта ца хууна дера, вай лардала а деза, вай доӀа дан а деза, вай теша а деза Делан кхелах. ТӀаккха хаза догӀана совнах хӀуманаш а ца дуьйцуш, совнах хабарш а ца дуьйцуш, цхьа дерш доцуш вертолёташ даьржинай, укупорос тӀееркаш ю бохуш, цхьа хӀу ду ца хуу хӀуманаш а ца дуьйцуша, бусулба нах, бусулба вежарий, бусулба йижарий. ТӀаккха собаре хила, теме хила, тӀаккха цхьаъ а Делан ницкъаца бен, Делан кхоьлаца бен цхьа хӀума вайна тӀедогӀур дац шуна. Вай барт мел хуьлу, вай тешар дика мел хуьлу, вай Делаца долу гергарло хаза мел хуьлу, чӀогӀа мел хуьлу, тӀаккха вай вовше, тӀаккха дика мел хуьлу, цхьа а вайна тӀе хӀума дарна кхерам бац, вайна тӀе бала а богӀур бац, ун догӀур дац Дала мукъалахь. ТӀаккха Веза хилла волчу Дала вайх къинхетам бойла, Веза хилла волчу Дала дуьне а, эхарт а декъала дойла, Веза хилла волчу Дала массо а балех, ун балех, лазар балех, цамгар балех, тӀаккха питан, адамийн а, жинийн а, шайтӀанах хьадогӀуш долуш питанах Дала вай паччахь, вай къам, элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала лардойла, и лазар, ас тохара а элира, иза Китаехь юкъадаьлла лазар ду, хьагуш долу оцу лазаре болар хьагорца, бусулба нахана оьгӀазло йина Дала тесна лазар дац и, бусулба саг цомгуш хир вац боху маьӀна дац ас дуьйцучун. ТӀаккха бусулба саг цомгуш хила а мега, кхин а хила а мега, дика хууш верг Дела ву, цунах хӀун хир ду. Амма, тӀаккха, бусулба нах хӀаллакбан юкъадаьккхина лазар дац иза, Дала мукъалахь. Цундела вай, тӀаккха, хаза Делах теша а тешаш, Деле хьаста а луш, вай ларвалар бахьанаш лелош, вай долчу меттехь вай совца а севцна, совнах хабарш а ца дуьйцуш, хаза вай, тӀаккха, ков чохь гӀуллакх деш, вай латтехь гӀуллакх деш, вай цхьа хӀума дӀайийна дӀа а уьш, хаза бежана, уьстагӀ, хьайн ка йолуш дерг дан а деш. И Веза хиллачу Дала къинхетам бойла вайх, Веза хиллачу Дала.